Fedä, sän kendi uşaanın önündä hiç mi utanmêêrsın? Naşı bütün dünnenin parasını mı isteersin kazanmaa? Senin uşaan ilk adımını yaptı, sän yoktun. Lafetmää şansora başladı, sän genä yoksun. Eter ba, Fedä. Dön evä. Dön evä! Kim kontrol eder şkola, okul kiyatlarını, o kontrol eder bütün halkı. Bunu söledi Adolf Gitler. Bendä var iki uşaam. Çoyu analar, bobalar bütün umudu koyêrlar şkolaya, okula. Onnar üüredeceklär benim oolumu, kızımı. Onnar onu insan yapaceklar. Bän sadecä doyurayım, ruba vereyim, koruyayım oolumu, uşaamı. Şkola onu büüdecek. Bu bakışa karşı durêr. Şkola, okul o pek faydalı. İslää uşak lääzım gitsin, başka uşakları görsün, eni bilim alsın, annasın bu dünneyi taa islää. Ama en önemli, en baş etki lääzım etsin uşaan fikirciinä hem cancıızına diil şkola, diil alem insannar, üüredicilär, onnar alem insan. Onnara devlet ödeer, onnar üüreder. Ama kim lääzım yapsın bunu? Kim hem çok bilgi versin uşacıın fikirinä hem canına etki etsin? Kim lääzım? Bibliya söleer. Allahın lafı, bakın. Bibliya söleer, ani hem çok lääzım bu işi yapsınnar analar hem bobalar. Ana-boba uşaana vakıt vermeersa her gün saatlarca, üüretsin onu, bilä işlesin onnan, seslesin onu, onun yaşamasına girsin. O zaman yannış umudunu koymaa, ani alem bunu yapacek. Bunu söleer Allah. Bibliyada yazılı. Uşaklar, sesläyin kendi ananızı hem bobanızı. Zerä dooruluk bunda. Efeslilerin kiyadında 6-ncı başta ilk sıralar. Bundan sora biz göreriz, ani 10 kanon arasında, 10 zapovedi arasında beşinci kanon, beşinci zapovedtä Allah söleer: uşaklar, sesläyin ananızı, bobanızı. Diil alem üüredicileri. Bu da lääzım, saygı büük insannara. Ama en önemli, Allahın planına görä ana-boba büütsün uşaanı. Ana-boba üüretsin uşaanı. Kim kerä biz ana-boba olarak üşeneriz, haylaz olêrız, istämeeriz bizim bol vakıdımızı oolumuza hem kızımıza verelim, telefona vereriz, filmnara vereriz, kendi dostlarımıza vereriz. Bizim uşaklarımız da bekleerlär, bekleerlär, bekleerlär bizi. Vakıt geçer, artık büümüşlär. Biz onnarsız kaldık. Onnar artık alemi taa pek sesleerlär, ne kadar bizi, analarını, bobalarını. Bu problema büük bir problema. Bizim gagauz halkımızda, türk halkımız, neredä yarısı aylelär anasız-bobasız yaşêêr. Ya da yok ana-bobanın birisi. Zerä onnar işleerlär kazançta, gittilär başka devletä, başka memleketä para kazanmaa, uşaklarını doyurmaa. Da uşaklar anasız-bobasız büüyer. Analar-bobalar umutlanêr. O gider muzıka okuluna, sport klubuna gider, şkolaya gider, oraya gider. Bän her erä ödeerim, yardım ederim, onnar onu üüredecek. Bölä işlämeer bu. Senin oolunu, senin kızını en çok seväbilirsin sän. Alem onu ölä sevecek. Bän işleerim üüredici okulda. Üzlärcä uşak. Bän yalnızım. Onnar bir klasta 20-30 uşak. Bän var nicä mi herbirini ölä pek seveyim, nicä benim kendi uşaamı? Yok nicä. Etmeyecek vakıt da, energiya da etmeyecek bunu yapmaa. Ama anada, bobada etecek. Sevgili dostlar, Bibliyada yazılı, Efeslilär kiyadında 6-ncı başta 2-nci sırada. Analar, bobalar ne lääzım yapsınnar kendi uşaklarına? Yazılı: bobalar, uşaklarınızı debeştirmeyin, ama götürün kendinizi onnarlan, nicä Allah isteer. Te burada siz göreceniz Bibliyadan bu sırayı. Eer biz sadecä devletä verärseydik, devletin elinä bizim uşakları büütsün, o zaman biz kayılız. Devletin sisteması, devletin propagandası benim uşaamı insan yapsın. Biz onu duudurduk, ama verärseydik onu alem büütsün, o bizim artık diil. Bakın, Allahın önündä ответственность, sorumluluk bizdä, analarda, bobalarda, diil devlettä. Diil şkola, okul üüredicilerindä. Biz Allahın önündä cuvap verecez, ne oldu bizim uşaamızlan. Biz, analar, bobalar, sevgili analar, bobalar, olalım uşaklarımızlan. İştän sora geldiynän onnarlan zaman geçirelim. Onnar bekleer bizi, onnar isteer bizimnän. Biz onnara avtoritet. Zerä 12, 13, 15 yaşından sora onnar artık fikirleri diişer, artık büük insan olêrlar. Artık istämeyeceklär saatlarca sizinnän yanınızda oturmaa, oynamaa, sarmışmaa. Vakıt geçti. Herbir işin var kendi vakıdı. Bu vakıdı tutmarsaydın, sora onu etişämeyecän. Kalın saalıcaklan.